Barka mooɗon derɗiraaɓe, haa wakkatiire nde ɗo ɗum wakkati shirya mooɗon ka on ngiɗi, ka on ngerdi, Wi'ugo goonga na saftugo gendal, daga saare Hausa Bakoy, lelewal ummatoore. Hannde bo en wolwan dow haala ceerle. Mi wonaay feere am haa nder suudu ndu, mi ɗon be hoɓɓe amin ɗiɗo tedduɓe. Alhaji Hammadu Ka'ele, min seyi be yaalɗirgo ma haa zawleeru ndu ɗo, a jaɓɓaama, min jaɓɓi ma sosay. Maa shaa Allah, useko, mi jaɓi. Bana mi wi'i mon, mi wonaay feere am, gal nyaamo am ɗo bo, mi ɗo wondi be Hadiza Adamu. A jaɓɓaama haa suudu Wi'ugo goonga na saftugo gendal. Okay. Bana en wi'i man derɗiraaɓe, en wolwan dow haala ceerle. On ngi'i be jotta no ɓaŋle man warti kadi, on ndaara debbo ɓaŋa neeɓaay, gorko ma ɓaŋa neeɓataa, non non teegal man neeɓataa sankito. Daliila man min ewni hoɓɓe amin ɗiɗo tedduɓe, ba mi wi'i on haa aran, en mbolwan dow haala man, ngatanon min hakkiilo kadi, heɓa en paamra, on paama ko min mbi'ata. Alhaji Amadu Ka'ele, mi fuɗɗiran be maaɗa. A gi'ɗo no duniya man warti jotta, ɓaŋal a nana, ɓaŋal a nana, surtout min ndaa lewru men, lewru suumay ɗo. A anndi ni lewru suumay, wardu suumay, wakkati suumay ɓadi ɗo, ɓaŋle kam waɗi sosay, Alhaji. Ɓaŋle waɗi, to amma ɓaŋle man ɓurnal fuu a laara to suumay juuli ni, koo ma feere kam hiddeko suumay juula man ni, ɗe fuu maaje ɗe sankiti. Ɗume on jaanyata ɗum kam, Alhaji? To, jama'a, assalaamu alaykum. So, derɗiraaɓe, onon laarooɓe Hausa Bakoy, mi silminake dow mooɗon. Sey deydey, waato, ko waddi min haa ɗo. Waato, haa ngi'ataa ɗo, Abubakar, ɓaŋal kam, to a fuɗɗan, nde a juulɗo kam, tokku sunna annabi taw. Ngam to a tokkake sunna annabi, a wonnortaake. Ooho, annabi wi'i ndaara goɗɗo, ndaara waato moy te'ataa, keɓaa no ndayra. To ka on yiɗi wi'ugo yo ɓaŋooɓe man ɗo fuu, kamɓe kam nden kam ɓe ɗon njaawa non non. Goɗɗo feere, ɓe ɗon ɓaŋa banni man non non tan, ɓe anndaa debbo man, ɓe ndaarataa walaa noy, walaa noy, sey ɓe ɓaŋa tan. Goɗɗo feere mbooɗirka sargata ɗum. Ooho. Goɗɗo feere bo jawdi sargata ɗum. To o ɓaŋi o tawa naa non. Naa non. Banni man. Amma to a tokki sunna no annabi wi'i, an be hoore ma a yottake, a laari haa saare esa'en ɗo, ndaa no mba'i. To ɓinngel maɓɓe, a wari a tawi ndaa no daadiraawo woni, ndaa no baaba woni. Noy no ɗum wonnorto? Wonnataako. Amma daga dow laawol a yahi, a tema on kawti haa babal goɗɗeeji, goɗɗum feere. To, a tokki mbooɗirka maako non non tan, a yahi a tiiti an dow mbooɗirka. Malla debbo laari, malla bo an a laari mo ngam daliila woodi ceede, malla noy, noy, na. To, naa ɗum duuna neeɓaajum. Banni ɗo kam. To, Docteur Hadiza, Hadizatu Adamu, an bo noy a wi'i haa dow haala man, dow ko en ɗon mbolwa ɗo? Salaamu alaykum, Alhaji Abubakar, mi baaba am ɗo. To, haa dow ko a wi'i, Alhaji Abubakar, ceerle ɗuuɗi wane jotta. In shaa Allah, teegal ɗuuɗi, ceerle maa ɗuuɗi. To, ko min kam, ko gite am holli yam. Allah maa wi'i anndam tawon a rewa yam. تعرفوني قبل أن تعبدون. To woodi daama haa nder maɓɓe, ɓe anndaa ɗume woni teegal. Ɓe ɗo te'a on, ɓe anndaa ɗume on teegal may, ɗume saawi. Ngam teegal fuu ɗo mari ka'ida mum. Banni. Ɗo mari sunnaaji mum, ɗo mari farillaaji. Bana juulde woni, non non teegal fuu woni. To a yi'i jonta buuri ɗuuɗi, Abubakar Anas. Buuri ɗuuɗi. A yi'i bana min hoosata ɓaawo seɗɗa, min lora ɓaawo seɗɗa, bana yaake amin. Hiddeko goɗɗo muuya debbo, baabiraaɓe am, saarooji amin on ardata yeeso mum. Sey to ɓe yahi laari ɓinngel debbo may haa saare toy o woni, baaba maako ɗum moy, daada maako ɗum moy, ɓe faami asali maako. To noy ɓe wontiri, bana baaba am vi'i jonta ɗo, baa Alhaji vi'i jonta ɗo. Baaba'en on artata muuya debbo tawon ɓe yerɓa ɓinngel yaha. Muuyata debbo ɗo bo, waato caka maɓɓe ndotti'en on ɓe volwata tawon hiddeko ɓinngel maɓɓe yaha muuya debbo. To jonta wakkati amin ko warti, ɓe vi'i, naa wakkati on sanji ba, himɓe wakkati may on sanji. A yi'ay goɗɗo, a yi'ay derkeejo koo ma goɗɗo be manngu maako hiddeko o yaha muuya debbo, a yi'a o ɗo vaawi debbo dow machine diga ɓe haɓɓanaay, ɓe ɗo dari haa kawye laawol. Ɓe ɗo, an kam, ɓe arti ɓe yandini daraja teegal kam waali leddi. Daga o yottaaki saare man, non. To Alhaji, haa waɗugo banni man, haa bana o wi'i wa'inngo debbo haa dow moto, wondugo be debbo man koo ndey ɗo. Jotta a laara yo to goɗɗo yiɗi debbo ni, haa téléphone, gal WhatsApp, gal toy pat, ɓe nde weeti fuu ɓe ɗon ngewtida non non haa téléphone, ɓe ceendirtaa. Koo kanjum ɗo man fuu foti jaanya ɓuutugo ceerle man na? Yo, to kam, ɗo kam ɗum teegal téléphone kadi. Naa teegal WhatsApp. Kanjum wi'i haa jotta ni en njoofti sunna annabi no wi'i. Amma a wi'i a hoosi debbo on, on ngiidi nde weeti fuu ndaa on haa WhatsApp, haa be filme, filme, be ɗume ɗume ɗumeejum. Haba, ɗo kam naa huunde ma, daraja teegal ba o yecci ɗo. Ɓe anndaa ma daraja teegal on ma ta o sakkonta. Ngam to a anndi huunde, waato a yiɗa nde, ɓaawo maajum lutta waɗugo nde. Amma a anndaa nde fuu, an kam a wi'i, "Aa, bisimilla," ngam a anndira ɓinngel debbo ɗo wooɗi masin. Min kam, no watta pat sey to mi ɓaŋi mo. To yiɗi koo janngo mi seera, on ɓaŋan mo. Ka ɗo ɗum teegal na? Haa teegal. Ɗum fijirde meere ɗo, ɗo kam naa ɗum, ɗo ɗum bustugo teegal tan ay. Ooho. Faami. To, jotta, Hadizatu Adamu, ɗo, noy on to goɗɗo yiɗi ɓaŋugo kam haani waɗa, laara debbo heɓa o ɓaŋa ngam taata teegal man yaha sankita neeɓataa? To, Abubakar Anas, bana min volwata, bana min volwi, haa mallum'en ɗo volwa, ndotti'en ɗo volwa, waato himɓe pat ɗo volwa haala ko nanndi banni. Waato a yi'ay teegal may, ndaa ba mi wi'ino ma ɓaawo, warti buuri. Goɗɗo feere te'ataa ngam Allah, te'ataa ngam annabiijo Allah, bana Allah wi'a. Sey wi'a mi yi'i wayne ma te'i waɗi ni, to min ma mi waɗay ko wayne waɗi. Mi ɓuran mo ma. To a yi'i, Non, o te'ata yo ngam dalila sunna annabiijo, sey o laara yo ko goɗɗo waɗi ni ngam kanko bo o wi'a yo dalila man on waɗi kanko bo o te'ata. O waɗay. Min ma mi ɓuray wayne, ngam wayne ni waɗi ni, min kam mi dublay mo, mi waɗay ko ɓuri banni. Fahin, mi yaway masin bana ko woni ha jonta ɗo. A yi'ay teegal may fahin ha koode feere woni. A yi'ay teegal, ɓe waɗi teegal ha njamndi 12, debbo be gorko ɗon ha yaasi ɓe ɗo wama. Ha njamndi 1 saka jemma. Amarya ɗon bana cuddiiɗo. Bana debbo on ko ɓe suddi mo, ɗon nder cuddaare. Ɗo kam banni. O ɗo mari daraja wane. O ɗo vooɗi yaake may on, hoore maako ɗo tiira sosay. To irin wakkati ɗo a yi'a ɓingel ma on hoore meere ha yaasi. Ango ɗo tiggi ifineere, hoore, ɗo dari ha yaasi saka jemma. Teegal ka wonnake. Diga yini ma fuɗɗay kirki sam. Kanjum Hausa en ƴonata be bankwana, bankwana. Ko nanndi be may ɗon dama. Ɗon kam, na Hausa en tan. Hannde kana ko tufu ɗo waɗa ɗum. Kanjum on mi wi ma na way duniya on sanji ba, minin himɓe duniya may on min luuti laawol Allah. Banni may ni. Banni. To, Alhaji, e jotta kam teele man bo a yi'ay yo, mawɓe meɓɓe te'ugo man ɗo, kamɓe man ma ɓe neeɓata teele man. Ɓikkon rewɓe pamaron buduje man ma ɗum neeɓata, ɗum fuu ɗum ɗo lawti nonnon, Alhaji. To, a yi Abubakar, pewe. Ɗo ɗo pat ardini pewe on. Ɗon ɗo kamɓe fuu maɓɓe pewe non ɓe pewe mana. Kadi. Debbo fewan gorko, gorko fewan debbo. Ɗum kanka tan. Ɓe fuu maɓɓe ɗum pewe, ɓe ɗo pewe tan, ɓe ɗo fewtindira tan, gorko fewa debbo, debbo goɗɗo on. Bana min ɗo mi walaa sembe, mi yaha mi hoosa dawrawol gongol feere ngol, min be hoore am min ngol ɗo nanga yam. Oho. Mi ɓorni, mi waɗi ko ɗumejum, mi hoosi haya ma moota fahinta. Mi desi wuub, mi wari mi dari ha dammugal mooɗon kap. A wi'a a heɓi gorko an. Fakat banni. Kanko bo telefon o yaha hoosa Android o gonga feere on je booro 100 100 na je maako. O waɗa non kaza kaza, o ɓorno limso on kanko superji goɗɗi feere ɗi min ma mi yi'ayi. O wari min giidi. Nay pewoowo ɗo fewa fewo na. Banni, to bisimilla, to ɓangal man waɗi to ɓangal man yaata. On ɗiɗo fuu on kawti on pewɓe, nyande to ɓangal man waɗi ni ngal ɓangal ka yaata ko e ɓangal man neeɓataako. To nde weeti fuu en ɗo pewa ɓangal bo ha illa masha Allahu dey. To en ɓangi ɗo, sey nyande to gooto acci gooto. Fakat. To e noy to fewre arti? Ngal wattaako. Daga ko tiggi ngal les man ma ɗo man yahay. Fondation man wooɗay. Fondation wooɗay bana ɓe wi'ata. Donc walaa no dow man wooɗira kadi to fondation wooɗay. Banni ɗo kam. Banni. To, Hadiza Adamu, ha jotta ni mi ɗon be ma. To min ɗo wondi jotta ɗo, han ha darnde ma, ha darnde saaro, ɓingel debbo. Na jur bana min ɗo ko mi laari, jur ɓingel debbo gorko wara wi'a yiɗi mo nonnon. Daada maako be baaba maako fuu ɗo anndi, ɓe ɗon njooɗi banni ha nder saare. Daada maako be baaba maako, ɓe wi'a mo yo gorko mo yiɗɗon muuya mo wari, ɓe acca mo o wurta, o dilla be gorko man, ɓe yaha ɓe wanca, ɓe wanca, o wartata ha caka jemma. Noy a yi dow haala man ɗo? Ɗo man fuu foti to ɓingel man te'aama yande ɓe vi ɓe waɗi teegal man, ɗum ɗo janya buutugo cerle bana en ɗo wi'a man na? To, kanjum on, Alhaji Abubakar, ko min wi diga ɓaawo. Wato teegal may wancay ha dow laawol. At luuti laawol. Diga saarooji may ma, wato an kam huunde may. Diga ba Alhaji wi, wato teegal ɗon ba nyiɓaalu suudu. Wato to foundation luuti ni, to ha dow ton fuu, dow ton fuu daray. Wooɗata. Nonnon on woni. Wato teegal may ɗon luuta diga ha ɗaɗi on. Fondation daga les. Diga ha les on haala may yahi waɗi, huunde ɗo. Ha ton on a luuti. To a yi'ay, saarooji, ay, bana jonta a yi'ay, warti saarooji bana ɗo hula ɓikkoy. Ɓingel to wari wolwa, daada ɗo, to daada waɗi ba wolwa, o wadda haalaaji iri iri, daada ɗo wolwa, o ɗo lornita. To warti jonta a yi'a bana saarooji ɗo hula ɓikkoy. Sey ɓe ɗo yoofi ɓe tan bana be'i ha nder gese. Saaro footaay wolwana ɓingel. Jonta kam wi'a yo o hulan taa ɓingel man ɓerna, noy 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 noy. A yi'i to ɓingel may ɓerni, duniya timmay. So jonta kam o hula ɓingel may taa ɓingel ɓerna. Don dalila man on waɗi, Alaji, ɓe accata ɓingel debbo banni non non o budurwa, o meeɗay ɓangeego non. Gorko maako wara wi'a ɓe yiɗi laarugo mo, o wurto, ɓe ɗo anndi bo, ɓe acca mo bo o yaha bo o warta ha wakkati nde o yiɗi. Saaro'en man wolwata, to ɓe ƴami ma ɓe wi'a yo ɗum muuyowo maako, alhaali bo ɓe kaɓɓay teegal ma. Ɗo kam naa muuygal ma, Aboubakar, ɗo kam meere on tan non non, diga o fuɗɗay muuyugo mo on, ay haala may saali. Ngam muuygal goonga kam tokkata banni. Ɗon to muuygal goonga kam, gorko warata ƴoƴa ɓingel debbo banni. Zéro. Gorko waran, naa warata. Muuygal goonga kam mana gorko kam ha saare warata. To babal ɗon ha ɗon ɗo, on ndaara ɓingel pamarel ɗon, on kawta ɓe njooɗo ɓe ngewta. Ngewta ɗum on jamdi jemma. Ngewta debbo be gorko sala l'heure, minti 30 ko 20 ma. Ko ɓe ngewtata? Na walaa ko ɓe ngewtata. On poti on accida ɓe banni maajum on tan, on koosa ɓingel feere on njo'ina, ɓe ngewta ha nder saare maajum nde nden minti seɗɗa, ɓe nanga laawol maɓɓe dilla. An be hoore ma ɗo anndi rewɓe nayo mi mari, ɓikkoy 33. Fakat ha saare am, to a nasti, noy a yi'i? Banni fakat, Alaji, ɗo kam banni. To, kala ko moy fuu to yofti laawol ɗo, doole sey laawol maajum yofta mo. Mi ɗon mari ɓikkoy rewɓe sika, budurji na ɗon mbaji. Ɗon waagi, ɗon waagi, Alaji, banni ɗo. Noy waɗi tati na nayi mi yerɓi ɗo bo ɗon ha teegal. Fakat banni ɗo. To, amma noy noy ngam gorko ɗo muuya mo, o wara, hey, ummu ha be telɓango mo, ndaa gorko wari nangela mo ndille, to ɓe njahata. Suuno nasti. To non nasti, ɓe hokki fowru siga. Ɓe hokki fowru siga ɗon. Warti jey maako ma. Warti jey maako banni man tan daga law man. To ɗon bo fahinta, Hadiza Adamu, ɓikkoy rewɓe feere ɗo bo banni man bana ko en wi'i ha jotta, haala hiirugo be wurtugo be worɓe. A yi'a ɓingel debbo nder lunguuji pat jemma ɗo. To a ɗo saala nder lungu ni, a yi'a gorko ɗo, sey yiite téléphone a yi'ata, sey to a ɓaditi ɓe tan a yi'ata ɓingel debbo ɗo dari be gorko. Haram. Ɓe ɗon ngewta. To a linyi a ƴami bo ɓe mbi'a ma muuyowo maako je ɓamata mo. To ko banni man ɗo funa haɗan ni teegal kam, to ɓe wi'i ɓe haɓɓi teegal man bo jooɗugo kam, Hadiza Adamu? Alhaji Aboubakar Anas, ɗo fuu ɗon nder haala ko min wolwi ɓaawo. Waato teegal may ɓe fuɗɗiray ɗum be goonga. Ko ɗume to ɓe fuɗɗay ɗum be goonga, to timmata be goonga. Banni ɗo kam. Fewre kam innde may fewre on haa abada. Ɗo kam, ngam no Islam wi'i, naa wa minin on wi'i ba, no min ummi min tawi. Debbo kam, to a gorko, fakat a yiɗi muuyugo debbo, walaa contact feere ko hawtata ma be debbo. Ɗume? Sinaa ni haala to muuygal goonga, teegal goonga on, na muuygal ɓurata nde ɗiɗi ko nde tati. A wari on muuyndiri, on narri, saaro'en wolwi, ɓe anndi ma, sey teegal. To jonta a yi'ay, way ɓe mbi'ata wadde, woodi wolde maɓɓe feere ko ɓe mbi'i way ɓe ɗo waɗa fiancé tawan. Fiancé. Bana duuɓi 4 tawan o ɗo darni debbo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. To, duuɓi 4 ɗo naa balɗe 4. A jogay yonki ma ha jungo, a ɗo jogi, waato a ɗo darni ɓingel goɗɗo tawon, ɗo waɗa way a ɗon fiancé. Way, to ɓe ɗo munya nder muuygal on fuu. Amma fuu erreur man ɗo baaba ɓikkoy. Jotta kam, ɗume on waɗi aybe, Alaji? An ha darnde ma marɗo ɓikkon, Allah riski ma ɓikkon jur, Alaji. Alhamdulillah. To ko en mi anndi laaɓɗum tal Allah riski ma ɓikkon, Allah barkiɗin ɓe. Amin. Ɗo kam ɗum, a wi'i yo an noy on a ɗo waɗa be ɓikkon ma rewɓe? Jotta fuu ni na mi tammi ko a yerɓi woɗɓe bo budurji kam ɗon lutti ha saare ma, ŋakkata kam, Alaji. Noy a ɗo waɗa be maɓɓe? Ɗo kam pat ɗum erreur saaro'en. Aybe ha saaro'en. Aybe kam, aybe manga ma ha saaro'en. Donc mi kam to mi faami kam, buutugo cerle man ɗo kam pat aybe ha saaro 'en. Aybe ha saaro'en mana. Saaro kam moy jog caka maɓɓe? Ɓingel maaɗa on, fi sabilillahi ɓe ɓaŋi. Ko o tikki o wari, kay ko naa o tikki ma, o wari hanyam non, to o wari o tawi ma baaba galo gelen. Ko warta o tefa saare ma? Sur place to a wi'i mo o lorto, nanga laawol maako dilla, jango o meetata wargo. Jango o Balle ma haa ɓe wardane ɓe cergal. To gorko ɗo ɓiya, ɓiya bo ɓiya, esana ɗum ɓiya. Fakat banni. To a laari huunde waɗata, jo'in ɓe ɓe ɗiɗo fuu, waaza ɓe, hollan ɓe ɓe pat maɓɓe. Hollu ɓe, wato, to ɓe anndaay no teegal wa'i ɗo, hollu ɓe ɗume woni teegal. A holla ɓingel debbo ɗo, daada maaɗa ɗo, naa an danyi mo. A ɓaŋ mo an haa goɗɗo feere on, haa saare goɗɗo feere o wari, o ɗo jooɗi hande duuɓi kaza. O munyi on haa, o munyi banni maajum. O munyi on haa yotti banni. A yecci ɓingel maa man banni ni, to o wi'i way gorko naa jogataako boɗɗum, an kam a ɗon joga daada maako boɗɗum na? To a holla mo banni. To jotta Hadiza Adamu, bana ko Alaji man wi'i ɗo ni kam, to ɓingel tikki warti man ɗo ka saarooɓen man kam wolwinte, ɓe jaɓana ɓingel man ko ɓingel wi'i fuu, walaa ɓe linciti ɓe nani ɗume on waɗi na? To, Alhaji Abubakar, ana ko mi yi'i fahin ko doggata nder minin himɓe ɓiɓɓe Aadama. Jonta koomoye hoore muum anndi. Koomoye jonta kam hoore muum anndi. Koo moye ka muuɗum non tan. Ɓingel am ɗo ɓanga ɓingel Alaji. To jonta kam, wato mi ɗo fadda ɓingel am. Kanko ma o ɗo fadda ɓingel maako. Koo moye on jonta kam koomo appartement muum anndi. Alhaali no bo haani no bo koomoye faddano ɓe ɓe ɗiɗo fuu. Voilà, to huunde, to aybe waɗi, ɓingel doggi hooti saare, jonta kam mi ɗo fiya ɓernde. Kay gorko ɗo walaa kirki, haa mi ɗo ɓamta daande, gorko ɗo walaa kirki, o nyaamna ba, o laliti ɓingel am. Tufi. Ɓingel to nani bo noy kadi? Jooɗum. Ay walaa mburi haa ɓe sakkinta ɓingel. O anndaa mbiidu ko mi waɗi tawo mi mawnini ɓingel ɗo. Ay teegal na, gorko naa ɗum baaba. Jooɗum. To, Alhaji ma ɗon. Alhaji naane ma, na ni mi yiɗino, na debbo ma mi yiɗino ɓingel am. Mi anndi naane ma naa himɓe gelen ay. Baaba, to, koomo, to ay ɗum fuɗɗi. Jonta kam min waɗini ɓikkoy, wato, min waɗini ɓe huɗuba hallinga haa noppi. Ɓe ɗon nana. Huɗuba kan jooɗi. Jotta ka jango o respecta goriiko na? Kay o respectataako, walaa neɗi kam o wannataa. Gorko waɗataa needi, debbo bo waɗataa needi. Ɓe pat waɗi ɗum banni man. Ngam ɓingel debbo ko waɗini gorko fuu anndi to warti saare daada maɓɓe, saarooji maako fadday. To. Haa ɓe holango gorko ma. Hollina mo sosai, hoosa mataki on. To jotta Alaji, to ni baaba man heɓi baaba dariiɗo bana a wi'i ɗo, be saaro debbo dariiɗo, ɗo ka ɓingel man koo heɓi saɗirma tikki warti fuu, ɗum juutataa wane bana ko en ngi'ata jotta yaasi ɗo na? Na walaa no o wartira. To ni o anndi baaba maako man, anndi baaba man on, wato kay teema o tefa bappa maako goɗɗo feere. Oho, koo soobaajo baaba maako. Soobaajo baaba maako goɗɗo feere. O yecca ɗum ndaa, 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 ndaa no o wontiri. Oho. On man ma daga ton man ɓe timminan kuuje on fuu. Soobaajo baaba ka na ɗum baaba. Fakat banni ɗo. O hokkan ɓingel ɗo munyal, o hollan mo bo kaza kaza. Ɓaawo man to huunde saldori, nden ka tammi wargo tawa baaba. Amma an ɓingel ɓeraɗo gorko maa waɗi ma huunde, a doggi a warti saare. Daga yottaago saare on kalas, daada bo hokki ma bal. A jooɗi. Na walaa no a jooɗira saare amin kam? Fakat banni ɗo. Kay, kay, kay. To Alhaji. Teegal kam, a yahaay ngam haa a yaha a warta sika. Teegal ɗo daga to a ummi haa saare maaɗa, a yahi teegal ɗo. Nyande to a wurti kam, haa hawriire kadi. Haa hawriire kadi, amma naa a wurta, a warta saare. Ɗum huunde fijirde na? Teegal ɗo to naa ɗum, to naa diina ɗo, min mi foti mi joga rewɓe nayo na, Abubakar? Ay, fotaay, Alhaji, fotaay. Rewɓe ɗo ni, a foti a joga rewɓe sonaa diina. Teegal ɗo bana a waɗi anniya maaɗa, a nange wa Allahu Akbar, a ɗo juula. Banni teegal woni dey, diina on, a ɗon rewa Allah on. Sonaa rewgo Allah ni mi hawta rewɓe nayo, mi ɗo jo'ini ɓe. Ɓe fiyataa kam na? Na haala ɓe fiya ma, an may ma na a jogay hoore ma, balla a joga goɗɗo non. A toyi. Banni ɗo kam, banni. Nder bawɗe Allah. Docteur Hadiza, min ɗon nane ni. To, Alhaji. To, bana Alhaji Abubakar, bana Alhaji wii ɗo, fahin, ministaroji may fuu, min ɗo mari fahin complaint feere, min ɗo mari matsala. Matsala ko min woni, min ɗo mari ɓikkoy. Ɓikkoy kam minin jey on. Sey a tawa caka baaba ɓikkoy may be daada ɓikkoy may diga saare tawon a yi'a daraja feere, wato a yi'a daada ɓingel may, wato ɗo lesti gorko maako sosay. Gorko may ma kanyum ma ɗo lesti hoore maako. O wala, wato o wala doka ha saare, o wala oda. Ngam ɓe wii baaba saare kam ɗum baaba saare. To ɓe wii baaba saare na way saare may on o baaba, wato général o baaba saare, général. Konne woni nder maare on o ardinta. Wato o ɗo ardini on ba liman ardini juulugo ɗo, o ɗo ardini yimɓe dama. To non baaba saare fuu ɗo ardini saare ɗo, ɗo ardini ummaatoore on. Sey o waɗa gite, o ɗo laara ha vurdere woni fuu o haɓda maɓɓugo. Amma sey baaba saare jonta kam yoofa saare wayna, to ɓikkoy waɗi ni, yahe laare daada mon. To, mijin Hajiya, kanjum Hausa'en mbi'ata. Yahe laare daada mon. Mijin Hajiya. Ɓikkoy kam jonta fuu sembe maɓɓe hooti ha daada. Ha daada, a wala sembe. To on fahin a yi'ata daada mari sembe. Ɗo mari sembe sosay ngam baaba yoofi saare. To jotta Alhaji, ko mi faami bolle ɗe Hadiza Adamu yiɗi wi'ugo kam, mi nani bana o ɗo yiɗi o wolwana worɓe jey rewɓe maɓɓe ardini, sey ko debbo wii ɗo. Banni man fuu ɗo janyana ɓikkonji maɓɓe, teele maɓɓe sankita lawna. Bana to gorko o wala kalimawol ha nder saare, o fotay o wolwa ha nder saare maako, sey ko debbo maako wii. Ha yaasi non a laara mo goɗɗo goonga, goɗɗo noy noy, amma to ha nder saare ni o fotay o wolwa o wi'a ko ɗume, sey ko debbo maako wii. Banni kamɓe on ɓe mbi'ata be Hausaare mijin Hajiya go. To ko ɗume fuu sey ko Hajja wii. A wara gorko ko a yiɗi muuygo ɓingel ma, a yaa laaro Hajja. To an a baaba, a wi'a laaro Hajja. Allah bawɗo. An bo a baaba bo. An bo ni baaba. E Hajja bo wi'a noy kadi? Kay, ɗo kana warti an be ɓingel man pat Hajja mari on. Ɗo kana wala ko ɗum nafata. An be ɓingel man fuu na on potan. A jawmu saare kam, an waddi mo. Hiddeko o danya ɗo, ko to a yiɗi a wala bukkaaru fuu. A ɗon, an ɓaŋi mo be sembe maaɗa. Sembe Allah o waddi, o jooɗi haa Allah hokki on ɓikkoy. Ɓikkoy ɗon mawni ha yeeso mooɗon. Tarbiyya mooɗon ɗo on ɓikkoy ɗon hoosata ni. Ko ɓe yi'i to ha daada man ɗon respecté ɗo, o ɗon waɗi ma needi kala ko ɗume ɗo, ɓingel ɗo banni o hoosata. Amma yo daada umma telɓani am, a ɗon jooɗi jala. To ɗumejo katta mo kanko yaago telɓana gorko, goriiko? Na goriiko bo jalan. Kat banni ɗo kam. To Hadiza Adamu, gal mooɗon, gal rewɓe bo a yi'ay bana mon côté mon onon rewɓe man bo, sey rewɓe laarooɓe amin yaafa kadi, nana ɗum ɗo, no woni on mi ɗo wolwa banni. Ɗo, a yi'ay bana rewɓe feere ɗo bo ɓe ɗo doola worɓe maɓɓe, ɓe wi'a yo, rewɓe man ɗo ɓe doola worɓe maɓɓe, ɓe wi'a sey gorko wanna ɓe, sey, sey, sey. Feere ɓe dillata, e banni man bo finalement man, ragare man bo teegal man ɗo sankita bo. Rewɓe doolooɓe worɓe maɓɓe man fuu, rewɓe man fuu na ɗon, doolugo gorko muuɗum ha dow ko gorko man wala, sey o waɗine ko a yiɗi man fuu foti sankita teegal na? To, Alhaji Abubakar Anas, bana mbii ɗo fakat lillahi. Kanjum on min wii. Wato, minin daadiraaɓe fuu, be baaba'en may fuu, wato min jo'inay ɓingel, hiddeko ɓingel dilla suudu teegal, ɓingel anda ha toy o yahata, ko o yahata o huwa, ɗume on woni teegal. Wato ɓe arta ɓe waɗina mo kanjum ha ngaandi maako. Ɓe waɗina mo huɗuba nasta ha ngaandi maako. Na way ngam ɓe wari muuyi ɓingel ma, prrr, hande, jango, faɓɓi jango a yoofi ɓingel dilli. Wala ko o dilli be may ko gootel. Jonta kam. To ni kam, a ni kam ɗo, daga ni kam, daga aran kam a waɗanayno ɓingel ma needi kadi, sinaa to wakkati wari ɓe muuyi mo man on a sabbitinta ɓaŋgal man ha ɓe waɗana mo needi man na? Mi faamay ko a yiɗi wi'ugo. Bana haala may woni, Abubakar. Na a yi'a ɓingel dilla ɗo doola gorko, gorko waɗinan kaza. Ko mi yiɗi yeccugo ma kenan, gorko waɗinan kaza, waɗinan kaza. Wato, to a hiriti, wato, diga ha saare, wato vurtay be kalmawol boɗɗum. Ɓe hollay mo wi'ugo teegal ɗo, wato war min njooɗa, war min ngonda. Kamɓe kam nde ɓe heɓi gorko ni, war min njooɗa, war min ngonda. Nde ɓe heɓi gorko ni, ɓe yiɗi ɓingel ni, ɓingel dilli tan, ɓe wii ɓingel dilla tan. Sey suuno ko ardiri ɓe may ha yeeso. Ɓe wii ɓingel man dilla tan. Dilla tan. Jonta kam warti gorko wala ma o hokkay, ɗon ma o hokkay. Doole sey ɓe doola mo. To a yi'i ha ton ton may fuu ɗo wadda problème, Abubakar. To jotta, Alaji, en lortan ha dow haala bankwana. Nane ko en fuɗɗino wiigo, mi wolwino haala bankwana. To jotta a giɗo ɓangle man, Alaji, leƴƴi feere kam ma ɓe mbiya yo bana côté rowɓe ɗo, ɓe wiya yo ɓingel maɓɓe, to gorko man wala bankwana ɗo, ɓangal man ɓe fasitan fu. Min be hoore am ɗo ni mi giɗo tele waɗan nayi rowtani ha gal amin to ha Yawunde, mi giɗo tele nayi ɗe pasiti ngam dalila worɓe man ɓe wi kamɓe ɓe yiɗa bankwana. Côté gal debbo man bo ɓe wi sey bankwana. To, haɗi ɓe ɗum ma na goonga. Min to ni ɓe mbi ha to a watta bankwana, ɗo kan na kugal Allah ɓe tokki kadi. Na kugal bankwana ɓe tokki. To a waɗata bankwana, a ɓaŋata ɓingel amin. To kana bankwana ɓaŋi ɓe na? Tele man, tegal man bo yari bo gal tele man fasiti. Fasita ɗo kam, na ɓeero ɗo kam, worɓe kana tokkake ko Allah wi. Bisimilla, mi waɗata man. To jotta kam sey en ngarta dow ceerle, a wi to suumaye ɓadake timmugo, ɓurna suumaye, to a laari goɗɗo ɓaŋan suumaye, to but, wato be haala goɗɗum feere, wato sungulla maako ɗon, kanko mani, suumaye ɓadake, dole o holtinan, o wala. Nane bo o yaadno be fewre. Na yi to kana ɓingel debbo ka sey dilla. Sey dilla, daga suumaye man, juulay non. Suumaye juulay, sey o dilla. Banni ɗo. O yari gaari, o wi gaari ɗum mana ke jotta kam daga siwa, daga nogase, ɓingel debbo holli mo ɗum mari haaje super wax tati, nayi, joyi. Baamum ɓe holtinan, dada mum ɓe holtinan, kaza, kaza, o wala sembe. Ɓaawo o yaadi, doggan dilla, acca debbo, ma sokkonta debbo dilla, acca. Ɓaawo o yaadi no be dawrawol teddungol, be tema be mota je o ngu'i, bana a wi no ha aran man ɗo. Yo. Dole sey debbo man dilla non. Na yi, dole ɗo kam, suumaye kam, julde ma tawata debbo kam. Dole nonnon sey dilla hiddeko ɗo waɗa. Irin man on tan banni majum. Sey yimɓe vraiment hakkila, kota dina. To jotta an, Hadiza Adamu, ɗo, hana ha darde ma, darde saaro, an fu na mi andi ni a ɗo mari ɓikkonji buduje kam. Ko na ɓikkon bo, na a ɗo mari ɓikkonji derɗiraaɓe, bandiraaɓe, lenyol kana jur. Ɗo, an jotta to ɓingel ma gorko wari ɓangugo kam, noye a wi'ata dow haala bankwana? Alhaji Abubakar, bankwana kam, min ummai min tawi bankwana. Min ummai min tawi bankwana. To a yi'ay na ɓe wi'a yo zamanu, jotta ko a wolwi fu ɓe wi'a zamanu sanji, zamanu waddi, dole bo sey yimɓe bo hutinira be ko zamanu man wontiri. Kanjum on mi wini ma diga ɓawo, jamanu sanjay, minin on sanji. Minin himɓe nder duniya mai on sanji. Jamanu kam, ba Allah tagi duniya mai ɗo wanca bana woni ɗo. To a yi jonta bankwana mai, kanjum on waddata fuɗi hunde dama. Wato bankwana aawi hunde dama, hunde mai fuɗi. Jonta ɗo warti wane. Kanjum on mallum'en ɗo habda ittugo hunde mai, sali ittugo ngam arti gasi. Gasi ɗo noy waɗi gasi? A yaha tawa ha bankwana mai rowɓe tegal fu, debbo acca gorko maako ɗo wali ha leeso, o ni ha midi jemma. To, a yi, kanjum fu wato saroji fu ɗo supporti haala mai ɗo sati. To, nde to haala ko min volwi ɓawo on. Tunda rowɓe arti, dada ɓikkoy arti supporti haala mai, haala mai gasi. Timmi. Jonta kam baba wala wolde. Baba wala wolde, warti ba wi mijin haji, jonta kam no Allah waɗi fu boɗɗum. To jotta, Alaji, mi lorti dow maɗa. Ni kam kala rowɓe, ngam en andi ha bankwana man rowɓe tele kam ɗon yaha ɗuɗɓe, wala mo anda. En fu en andi ni kam, kala rowɓe je yalɗirta ha bankwana man kam fu ɗo ka, pat worɓe maɓɓe ka ɗum mijin hajiya bana je a wi man na? Kanko be hoore maako na ɓe ngaɗani mo bankwana no hiddeko wara gorko man. Bana debbo man na. Foti wona bo a yi'a duuɓi maako ɗuɗɗi, o ustuɗo duuɓi seɗɗa wakkati maako man. Oho, amma nde ha a yi ɗo ka na haala duuɓi en mbolwata. Nde ni ha no a mari duuɓi fuu, a yaha bankwana kam, na warti duuɓi 7. Fakat banni ɗo kam, Alaji. Ko duuɓi maɗa ma nafi? Duuɓi ka nafa, duuɓi kam, jotta kam nane ɓe waɗno bankwana ha maɗa. Amma a naywi, a heɓi duuɓi, na a naywi, Islam nasti hoore maɗa. Fakat. Ko ha ɓe ngaɗa, wi'a kay, la, ɗo haram. Min kam mi yahata. An kam non ma samma ɗum tokkorto ma, debbo maɗa ɗo, an gorko a ɗo saare, debbo maɗa hoosi suddal muɗum, dilli bankwana, hande wartata. Haa feere njamndi 1, njamndi 2. Kay, ɗo kam. Ni ka rowɓe, ni ka oɗo, Hadiza Adamu, rowɓe je yalɗiri ha ton man ka pat, ɗo ka worɓe maɓɓe man ka pat mijin hajiya'en man tan, sey ko ɓe wi man. Wato ba Abubakar, to mi vini ma mijin hajiya ɗo, mi vi'a, wato ko moye ɗo mari irin ɓernde maako. To a tawi banni, woodi goɗɗo feere, kanyum o hoosiri, wato o hoosi teegal may, wato ba hunde meere. O vi'a debbo, dille tan. Oho. Gorko man. O wi'a dille tan. Naa ɗum kuuje duniya, dillu tan. Tawi debbo bo jaahiliijo. O tan bo sey o dilla may. To, woɗɓe feere bo, wato, ɓe yiɗi salugo, ɓe yiɗi faddugo ta debbo dilla, debbo may arti salori, o dilla on tan. Debbo may ardini ɓe. O arti, o ardini gorko may, o dillay. To, huunde may ɗon, wato huunde may ɗaɗi gootel on, amma ɗon mari lisal dama. Banni on. To, jotta an Alhaji, an ha darnde ma jawmu iyaluuji ɗuuɗɗi, rewɓe nayi, ɓikkonji bo kombi 30. Alhamdulillahi. Noy bankwana kam, ko ɓangal man ha ɓikkon ma rewɓe je a yerɓi ɓe ha teegal ɗo, bankwana, ɓe ngaɗ ɓe bankwana na walli ɓe ngaɗay bankwana ha darnde ma, darnde saaro? An man saaro dariiɗo bana a wi man ɗo. Min kam ɓe ngaɗaayi, ɓe ngaɗata. Allah haɗ bo ɓe ngaɗa. Bankwana kam a sali? Naa min sali ma samma. Ngam ko gorko man be hoore maako to wari o tiiti yam, o yiɗi ɓingel am, o numanta yam bankwana min kam. Oho. Ngam mi nandanta mo bankwana. Oho. Ɓe wi ma yo, jigawal fuu sey to yi gite ɓolto on juttata jippaago sika. Fakat ban ɗon ni kam, waɗooɓe bankwana man ka fuu ɓe ndaari gite. Ɓe ngandi, ɓe ndaaran, ɓe ndaari esiraaɓe. Wato irin fijirde non non tan, o bisimilla, noy, min kam min ngaran ba, ha ɗo kana kuugal duniya, bisimilla, ngaɗe tan. Tufe jome. Amma min on a wara a tefa ɓingel am, a wi'a a waɗan bankwana, naa ɗum waɗa toon. Min na daga ɓe kaɓɓi teegal ɓe timmini, min be hoore am, mi ɗon mari moota, mi nastina ɓingel am, mi yaara suudu gorko maako direct. An be hoore ma? Min man ɗo, ɓikkoy am pat ƴamu. An kam a ɗon ma d'ailleurs. Fakat banni mi anndi Alhaji. Ɓikkon ma kam banni, an on ɗon yaara ɓe be moota ma sa ha cuuɗi maɓɓe. Banni man ɗo kam. Ɗo an kam. Mi hoosi yaadiiko be yimɓe ɗiɗo tato, rewɓe. Ɗum al'aada on. Al'aada. Mi nastini, mi hoosi direct, mi yehi ha dammugal. Jippini, hoose, yottine mo. A wi ɓe naste. Ɓe yotti, mi nangi laawol am tan. Mi jooɗo, mi neeɓa seɗɗa ngam heɓa no ɓe ngaɗirta, mi hoosa rewɓe am, mi wartira saare. Fakat banni. An anndi be debbo ma kadi. Haala timmi jotta kam, luttuka. Min kana mi waddani ma, to ari bankwana, Allah heyi. An anndi. To kay, to a wi'a waɗa bankwana ɗo kana a ɓorti hoore ma. Allah heyi kam ko anndi. Ko Allah heyi ma, lutti je ma, ko jotta kam a yoofi ni no, a ɓurti ha jungo ma. Min kam mi waddi de ko Allah wi yam. A ɓorti hoore ma. To jotta an Hadiza Adamu, ha darnde ma, darnde saare bana ko mi wi naane. Ɓikkoy ma an bo je a yaari suudu teegal maɓɓe ɗo, teele man ɓe ngaɗ ɓe bankwana na ɓe ngaɗay? To, a wari ha point, Abubakar. Ɓikkoy am ɗiɗi on waɗi teegal. Tawon banda ɓikkoy am ha reedu ɗiɗi, woodi ɓikkoy kadi deerɗiraaɓe je mi mawnini, je a mawnini. Banni ɗo. To amma ɓikkoy am je arande, wato mi anndaa ma ɗume ɓe wi'ata bankwana, wato bankwana may waɗata existe. Simon mana neeɓay ɗum wurti. Wato ɗon bankwana may ɗon, wato no min faandata wi'ugo min waɗa bankwana may ma wala. Non non on teegal may dilli simple. Wala. Ɓingel peetel on, amma ɓe wi ɓe waɗini mo ɓangal bazawara. Min nooti bo. Non non may waɗi. Ɓe hoosi ɓingel debbo, ɓe hoori tan. Barka on giɗi ha teegal sika. Ma ɗum haala. To e jotta banni je ɗiɗi may bo, ɓe waɗi, amma ɓe waɗay bankwana, ɓe kadi mi wi'ata banni ɗo, ɓe waɗi daydai ko ɓe foti ɓe waɗa. Ɓingel debbo may waɗi bana popcorn, bana couscous ni, sendini sooba'en maako ko ɓe wari. Banni. To amma mi yi'ay ɓe wami irin je ɓe wamata ha jura jemma ɗo kam, mi yi'ay, mi anndaa kadi ko. Ɗum waɗay ha teele ɓikkon ma ɗiɗon, be je ɓe a mawnini, a te'i man, a yaari ɓe cuuɗi maɓɓe fuu. To e jotta an, to gorko wari wi yiɗi ɓingel ma ni, kalas, ɓe taskani haɓɓugo teegal, gorko man taskani bankwana ɗo kam, a fasitan teegal man na walli noy a waɗata gorko man? To, noy a watta be man? To, Abubakar, min, mi fotay mi wi'a mi fasiti teegal man. Ngam mi anndaa geɗal ko Allah hawti ɓe be man. Mi wi'ata ko geɗal bo naa goɗɗo yiɗi ni ha ɓingel mum yahata Jooɗa. Mi ɗo faame. Mi wi'ata mi fasiti, amma mi hokkay mo condition, mi hokkay mo dooka am be order. To o jaɓi, min dilla yaadu jam. To o sali bo, to min kam jungo am yaasi. Mi wi'anta mo mi yiɗa, mi sali total, mi yiɗa. Moy a wi'ata jotta ka ɓingel ma na walli gorko ma? Gorko, famille gorko ma. Ay, gorko kam wala, mi wala wolde be maako, Abubakar. Lenyol gorko ma? Na o ɗo mari daada, o ɗo mari baaba na. To wala bo na wali ɓangal may ɗon. Fakat banni ɗo kam. Wali ɓangal may ɗon. Ɗon a fasititta, amma a wagginan. Mi fasititta, amma mi hokkay ɓe dookaaji am be order. Sharɗiiji ma an kam a wi'an ɓe nda, nda, nda no a yiɗi. Mi hokkay ɓe deydey no mi yiɗi. Ayi, mi yecca ɓikkoy may, ɓingel am may deydey ko mi yiɗi. Ɓe andi ma, ɓikkoy may ɗo andi ko mi yiɗi. To jotta Alaji, haa ɓikkoy ma rewɓe, an man fu na haa ko mi andi ka a mawninɗo ɓikkonji ka jur, na na ɓikkonji ɓiɓɓe ma je a danyi tan, ɓiɓɓeji ka himɓeji ka na jur, barkaji ma ka alhamdulillahi tokki himɓeji jur, ko min man ma barkaji man a tokku ɗum haa dow hoore am, insha Allahu. Haa ɓikkoyji ma je jotta ɗo man ɗo kam, ɓe mbi'a zamanu sanji noy noy man ɗo kam, ɓikkon ma ɗo kam, ɓe mbolwata haala bankwana kam sam na? Ɓikkoy ma rewɓe man ɗo ni, ko bana to bankwana waɗi ɓe wi'a ɓe oyni ɓiɓɓe soobiraaɓe maɓɓe, ƴewni ɓe ɓingel ma yahan bankwana be bana rewɓe ma haa saare man fu ɓe mbi'a yo ɗum bankwana ɓingel keddum o ɗo non ɗo ɓaŋe, bankwana ɗo waɗa haa yolnde walli haa sera fattude, accu ɓe ɓe njaha ɓe njurna, noy a ɗo waɗa? O ɗo ka to mi tawaka, malla ko be naange, malla ko noyna noyna ɗo ka fu, bisimilla wona tema be naange mi tawaka. Amma na bankwana ka ɓurnal fu ɗum jemma? To, amma jemma kam min haa saare am mangariba to waɗi, min juuli isha'i. An be hoore ma ande, min man ma mi wala yaasi sakko ɓingel am. Fakat. Amma la ɓiɗɗo debbo fahimta. Fakat banni. Ɓiɗɗo gorko ma min ka ɗon nasta saare. Banni fakat, mi andi. Sakko tama ɓiɗɗo debbo. Wala bankwana, wala babal haa am min kam. To jotta a yi'ay yo to ɓangal waɗi haa nder fattude banni man bo, ɗo Hadiza Adamu, ɗum ɓangal keddu'en non bana Alaji man wi o haɗan ɗo, jotta to o haɗi bo na ɗum waddan saɗirmaaji hakkunde keddu'en bo kadi. Ayo, ngam haala maɓɓe. Abubakar. A yi jonta ba a ƴami, a danya ɓikkoy, amma a danyata ɓernde ɓingel. A danya ɓingel, amma a danya ɓernde maako. Haa nder ɓikkoy, a danya ɓikkoy to ɗiɗi, to tati, to nayi, ko toye fu be haali mum. Ko moye be haali mum. Woɓɓe ka ɗon wurta siwtuɓe man ma haali maɓɓe feere feere. Feere a yi'ay ko be no a saliri a baaba fu, amma a yi'ay hakkilo maako ɗo holla mo o dillay. No a faddi mo fu o yahay. Na a nani ngam mallumjo ɗo danya bambaɗo. Wa nanayi? Ɗo waɗa. To, banni on. Ɗo ki danyi nyande. Ha, to, ɗo kanjum on fu ɗo laata. Feere, wato, to a faddi feere nani, feere a faddi mo o nanata. To, kanjum on min ɗo resa haala may fahin haa nder du'a. Allah suɓan en hayru. Amin. To, Alaji ɓikkoy, Alaji bana rewɓe feere ɗo bo, bana daadiraaɓe, kamɓe bo na ɓe ɗo hawta hunduko be ɓikkon maɓɓe. Foti wona bana an a wi'a yo, to juuli isha'i ko mi andi haa saare ma ni ko moyejo fu nasti. Ɓikkon worɓe man ma sey mo mari kuugal mum haa yaasi, kanyum kam jooɗan. Amma ɓingel debbo ka wane maako to isha'i waɗi ɓaawo isha'i ni, hatta ma mangariba tan, to a yi ɓe jotta, ɗo a ɗo yi'a saaro'en feere bo rewɓe ɗo, ɓe reena sey to baaba man nasti, ɓe waɗa no ɓe waɗi fu ɓingel man wurto yaha bankwana man warta go. Ko luttani mo kanko be Allah na an kam andu, ngaybu ka na an kam wala ko andi. An kam a nasti a ɗaani. Ko Allah hokki ma, waɗi ma kam, an ka na ɗumanake. To worko tawi waɗo bo na Allah waɗi. Kamɓe ka na, kamɓe andi be Allah. Amma na na yiɗande ma kam. An kam a waɗi ni deydey. Goɗɗo feere kam be yiɗande mum waɗata sam ma waɗa. Oho, fottani mo banni o hokki ɓe bo ɓe ngaɗa. Amma min kam, to ngam dalila goɗɗo nyukki, nyukka, nyukka, min nasti mi ɗaanake. Goɗɗo nyukki waɗi kam ɗumejum, to ka na kam mi andi kadi. Amma bo, mi ɗo tammi ni haa am kam haa jotta, ɗum ɗo habda kam, ɗum ɗo habda, alhamdulillahi, banni man ɗo kam, fakat. Wurta maajum ka walaa, ngam ɓe ɗon ngaɗa ɓangle haa amin ɗo, no waɗi kam pat. Hiddeko haa a yiyani ɓinngel am ni wurti yaasi, ka ko ɓiɗɗo gorko ma. Ɗo ka annda bana naange bana a wi man kadi. Amma jemma non kam walaa ɗo. Faami. To, Hadiza Adamu, mi lortake dow maaɗa ɗo. Jotta kam, to goɗɗo ɓaŋan ɓinngel kam, bana ko Alaji wi naane ɗo, doole ni kam soynde tefugo, laara lenyol ɓinngel debbo may, laara ɓinngel may haa wurti ɗo fuu, ɗo ɗum ɗo janya ɓaawo ɓangal man nyalɗe seɗɗa ko lebbi seɗɗa ni a yi'a teegal man sankitina. Donc to goɗɗo linyay tefi lenyol ɓinngel debbo may, anndi haa ɓinngel debbo man wurti, bana ko ɓe wi'ata anndu ko a te'ata, heɓa a annda ko a danyata. Banni man ɗo. Abubakar, a waddi dow ƴamɗe may, wari haa dow Islam, wari haa dow laawol. A yi diga ibtida'i ɓe vi, na ɓe vi ba, waato no woni. To a waɗay huunde, a arta a laara toy huunde may tiiti, kanjum on diga ibtida'i ɓe vi istihara. To a heɓi debbo, hiddeko a dara a vi'a a ɗon muuya debbo, a yaha waɗa istihara tawon a yi'a. Debbo ɗo kam noy, to mi ɓaŋi mo noy min va'ata, a laara yeeso seɗɗa tawon. Ngam himɓe feere vi way, waɗugo istihara may fuu nasti ba shirka, amma istihara na shirka ba. Waato, ba consult on, ba a yaha docteur, a yaha laara ɗume on nyawu haa ɓanndu ma. To nonnon on woni. A arta tawon a yaha a set a laara noy debbo ko mi te'ata ɗo, noy alkibla maako woni, noy hoore maako woni. Istihara hollay ma to o ndiyam on, to o leddi, to o henndu, to o yiite fuu, a heɓtay haa tonton. Amma annda a moy on, to on waɗi teegal noy. To Alaji, sey a yi'a huunde may ɗo. Huunde man yahi. To Alaji ni kam, batto to mi faami ko Hadiza Adamu wi kam, ɗum soynde waɗugo banni man ɗo on fuu janyi buttingo ceerle man na? To, na ngam ko waɗi ɗo fuu faddaago, ndikka faddaago dow nyawndaago. To artirno banni ka teele man butataano. Yo, ɗo ndikka faddaago dow nyawndaago. Na ɗum huunde ɗum nder sunna on ɗum woni. Ooho. Ay, to a ummi ɓurna fuu, waato yiɗgo goɗɗo, ngiɗɗa a laara non, bana wiyete go a laara ɓinngel debbo on, a wiya, "Kay, o ɗo ɗo wooɗi." A anndina, sey to mi ɓaŋi mo, balle on ɗo kawti be soobiraaɓe, a wiya o ɗo sey to mi ɓaŋi mo, no watta ka pat sey to mi ɓaŋi mo. A anndaa bo ɗum moy. A anndaa ɗum ɗume, no o wa'i, noy kaza kaza. A anndaa wi sey to an ka waɗi ni. Ndangi ko noy a majjinan ceede sey to a ɓaŋi mo. Ɗo ɗum huunde je yahata faɓɓana. Kay, faɓɓataako. Ko a numata be maako ɗo walaa e maako. Allah waɗaay ɗum masamma. A yehi balɗe ɗiɗi tati, a wi, "Ha, ase fan ko meere huunde, ase ɗo kay hay." Kalas. A asni ceede, a wonni Islam, a wonni huunde ɗo, ɗum sunna annabi. Kalas, on cendiri. Ooho. Kanko go bo, o wurti dow budurwaaku maako, hannde o nasti dow hanyam non. Fakat banni ɗo kam, teegal balɗe ɗiɗi non. Ayi, ɗo ɗo fuu ɗum kuugal on je vraiment yimɓe ɗon ngaɗa, amma ndikka yimɓe ngarta ɓaawo. Faami. To Hadiza Adamu, ɗo haa darnde ma, haa darnde saaro. Jotta kam ɓinngel ma ka to waddi gorko kam, an wi'ata mo, to o waddi gorko, o wari o wi ma kam, to an a laari gorko man yahaay kam, a footi a sala bo ngal nuuɗana, ngam a giiɗo no ɓikkon jotta man ɓe ngarti ban ko naane a wi, saaro'en feere hulan ɓinngel, sey ko ɓinngel wi. To ɗum laatake banni man ɗo, ɓinngel waddi gorko, gorko man lissaafi maako yahaay. An saaro a footi a sala na? Ɗo kam na way min on sali ba. Waato laawol may on yahaay. To a yiyay ɓinngel man ka kanko ka walaa ko anndi, ba ɓe wiyata ɓinngel ka walaa ko anndi, ko mawɗo eewi ɓinngel eewataa. To saaro footi wona, ɓinngel man laara wiya yiɗi ɗum wooɗaay, an saaro bo, nde an saaro maako na a anndi ko wooɗi be a anndi ko wooɗaay. Kanjum on diga fajiri on ay huunde may waɗata, na way sey to muuygal luggi ba. Na, ayi, luggugo, waato luggugo muuygal man on waddi huunde ko waddata ɗo fuu. Diga fuɗɗoode, to haa a yerday goɗɗo, diga haa fuɗɗoode warugo maako a heɓtata ay. Diga fuɗɗugo warugo maako a heɓtata noy on goɗɗo ɗo, noy on irin warol tol o wariri. Daga no o warirta? Diga haa warol maako a heɓtata no warol maako woni. Haa tonton on amma, waato a artata amma a tora Allah ma, noy huunde ɗo woni, Allah laaɓɗum on na, ko bo huunde may nasti haa nyiɓre. To ɗo laaɓi, sey a supporta, to laaɓaay diga fajiri, sey a yoofa junngo. Yaw, senduru daga law law. A yi diga nyawu gasaay on nyawndugo may hoyi. Amma to haa nyawu nasti ɓanndu ko nyawndiri ɗum, ɗum warti. To jotta Alaji, to en lortan haa zamanu ɓooyma bana wakkati mooɗon. Kana ceerle man kam ɗuuɗaayno bana wakkati jotta. Ɗon ni kam, to wakkati ɓooyma man ɗo bo, Alaji, naane ɗo a wi yo, haa nder ƴamol ma naane ɗo, mi lortan dow ton, a wi yo ɗo, to a ɓaŋan ɓinngel debbo, sey a annda mo. To mi tammini haa bana teeleeji ɓooyma'en man ɗo kam, ɓinngel debbo anndaa gorko, gorko anndaa debbo, non ɓe hokka ɓe, baaba wara non nasta nder saare wi'a, "Mi hokki ɓinngel ɗo wayne," e teegal man yaha bo ɗum banni man, ɓe yaha ɓe ɓaŋa bo ɓe njooɗo, walaa ceergal bo, haa ɓe naywa, sey waade sendata ɓe haa duuɓi ɓooyma. E jotta bo, ndaa ɓe ɗo yiida dow laabi, ɓe ɗo anndindira, teele man juutataa. Ɗume on waɗi banni, Alaji, haa duuɓi ɓooyma ɗo banni, haa jotta bo banni ɗon? To, haa ngiyata ɗo, naane, to a wi a hokki ɓinngel maaɗa, na laarataani malla gujjo, malla ko goɗɗo non hanyam non ni, a wi an kam a hokki ɓinngel ma, o jooɗo haa teegal non tan. An be hoore ma na a jaɓataa. Na a ɓuran gorko ma jogugo ɓinngel ma. Ɓinngel daga nyalde woore haa duuɓi 18 ko 20. An habdi. Fakat. A jaɓan a hokka goɗɗo feere nan, bana sey goɗɗo feere, a ɓaŋa balɗe ɗiɗi, tati, a wi'a way na a yiɗi ɓinngel ma ɓuri yam. No a ɓurdi yam, min mawninɗo mo daga nyalde woore. To, irin maajum ɗo, ko ba saaro'en ɗo, sey ɓe ndaro. O laara kanko, no o waɗi no o ɓaŋi daada ɓinngel ɗo. Daga o ɓaŋi daada ɓinngel man haa wargo hannde, duuɓi maɓɓe 30, 40, 50, 60 ɓe naywi. To, na a yi daga ɓinngel go, daga nyannde ɓe ndanyi mo, o ɗon laara ni haa kanko bo o ɗo dilla teegal hannde. Na haa saare mo ɗon woni, o ɗon laara no daada waɗata, o ɗon laara bo no baaba waɗata. To jotta kam bana huɗuba je o yeccino go, sey a wi'a to bisimilla, a ɗo wurto saare amin, a ɗo dilla saare janan, sey a waata hakkilo. Ɓangal bo tegal on. Tegal ɗo, na ɗum sembe, na ɗum rewgo Allah on. A ɗon yi'a an bo a rewoyan hande bo, an bo a rewan Allah. Ibada ma. Ibada maɗa an bo. Faamu aljanna maɗa ha kosɗe maako. Oho. To a wonni aljanna maɗa, haala maɗa. Faamu dalila maɗa, sey minin ɗo fuu ma a loowa min nder yiite. A yecca ɓingel ɗo banni, to ni o kuloowo Allah kam, wato sur place, o nasti hakkilo maako. Fakat. Hadiza Adamu, ɗo mi lortan dow ƴamol man ni, bana mi ƴamino Alaji, ha teele ɓoyma man ɗo, bana duuɓiji ɓoyma man ɗo, ha saarooji'en, ha maamiraaɓe ko saalino, ɗum fuu maajum ɓe andindirayno. Bana ko mi wi'no man ɗo. E ha jotta bo, bana ko an be hoore ma ma a wi ɓingel debbo wa'a dilla be gorko man ko toy. Teele, ɓe ɗo andindiri. To teele je ɓoyma ɗo ɓe andindirayno, ɓe ɗon neeɓa. A hefti? To jotta bo ɓe neeɓata. Ɓe ɗo andindira bo, ɓe neeɓata bo. Ɗume on waɗi banni man? To, Alhaji Abubakar, a yi'i jamanu naane. Jamanu naane, wato, gondal ɗon, semteende fahin ɗon. Min ɗo mari semteende ɗon yaake may sosay. Fahin min ɗewtango saarooji fuu ɗon. Ndotti'en saare fotay wolwa haala ɓingel ɓamta hunduko. Sam. Debbo fotay wolwa, to baaba wi kaza on ɗo, kaza may on. To bana Alhaji wi ha ɓaawo, a baaba a fotay laara ha halli a hoosa ɓingel ma a yaare saare ɗon. A jaɓata. Wato to baaba nooti wi ni on, wato o yi laawol ɗo laaɓi. Ɗo laaɓi. O yewta be debbo maako fahin, o jooɗa be debbo maako, nda, nda, nda no haala saali. To ɓe waɗi shawara, ndikka ɓingel ɗo dilla banni. Fahin to ha yaake jamanu naane, to baaba itti ɓingel hokki, o ɗo hokka hakkunde maako be Allah, be ɓernde maako gootel o hokkata. To ɓingel ɗo itti kosɗe wurti ha saare, wurti on. Sey an baaba may on ma wallititta tegal may, ko be ɗume fu o habday no o habdata, o wallita tegal may ngam jooɗa jam. O yiɗata wurdere wurta ko no famɗiri fu. Balle ha nyande to ɓingel debbo go danyi ɓingel, ina, wato ɓingel kam jooɗi on tan. Baaba meeɗata jaɓugo ɓingel ɗo wurta. To jotta Alaji o wi haala wallititgo. Ha zamanu men jotta ɗo kana, ɗum bana no ɗum warti ɗo. A foti an saaro debbo, a wallita gorko man, wala ko ni, a yi'a sukaajo banni, a wi'a mo: "Mi walliti ma, mi waɗani ma ko ɗume, war ɓaŋu ɓingel am." To ɓingel ma bo to andi banni man ɗo, ɓingel ma neɗɗinta mo, nde ummi fu wi'a mo: "Yo a buɗaare, na baaba am on waɗini ma banni ma." Kay, to ɓingel ɗo mari tarbiya daga o pamaro, o waɗata banni. Ɗon ni ka ko waɗata man fu ɗo kam soynde tarbiya. Soynde tarbiya on. Pat ɗum soynde tarbiya. Gorko ma banni, debbo ma banni. Ɗum pat ɗum soynde tarbiya. Oho, daga saaro'en, daga aran ha daga fajiri. Daga fajiri. Oho, ɗo on soynde tarbiya. Ngam gorko on, o ɓingel maɗa. Na ɗum ɓiya, esa ka na ɗum ɓiya. To woodi a laari ɗo leesa, an to Allah hokki ma, ko watta hokkugo mo huunde deydey ko waawata, ɗum ɓiya sika nyaamata. Wallitit ɓe, a wallita ɓe, Allah hokke mbarjaari an maajum bo. Ɓaawo maajum bo, a heɓi mbarjaari ɓingel ma ɗo jooɗi ha tegal. Amman a woodi, Allah hokki ma, esa wala, ɓiya ɗo yara bone ha ton. An bo a ɗon mari. An bo a ɗon mari, a wallititta. Kadi ko a numata kadi? To, shirya meeɗen wari ragare. Naam. Min yetti mon. Hadiza Adamu, ɗume kalimawol ma ragare a yeccata ha saaro'en laarooɓe amin, be te'ooɓe, be te'aaɓe man fuu, no ɓe watta ha ɓe jo'ina teele maɓɓe, ɓe neeɓna teele maɓɓe jooɗo, ta ta ɗum timma? Kalimawol ma ragare nder mintiiji seɗɗa ni, nder seconde seɗɗa. To ummatoore, salaamu alaykum. To min ni ko mi foti mi wi'a ha dow haala ɗo, tawon arande min hoota, min hootina Allah, min nuɗɗina annabiijo amin. To min hooti ha rythme naane, bana kosɗe yaadu naane ɗo, a yi'ay huunde sanja. Min itte, wato ko waɗi jonta ɗo, min hoosi diina, min hawti be al'aada. Min hoosi diina fahin, min hawti be yahudanci, wato be Yahudu'en. Wato ɗum sey min ɗo yi'a ko haaɓe waɗata be may, minin ma min hoosi, min jilli ha nder diina. To. To a yi huunde may fu ɗo mari matsala masin. To, saaro'en, on nani kadi ko kalimawol ragare ha je Hadiza Adamu wi, en lortana Allah. To, Alaji, an bo min yetti ma be yalɗirgo ha ɗo. Naam. Ɗume on ragare kalimawol maɗa ha ɗo ni ha nder shirya meeɗen ka wari ragare? Ɗume a wi'ata laarooɓe men, ɗume a wi'ata saaro'en, e ɗume bo a wi'ata ɓaŋɓe, te'uɓe? To. No ɓe watta ha teele maɓɓe jooɗa, ta teele man timma? Ko moy andi, gaɗɗo boɗɗum ma andi waɗi boɗɗum. A waɗi kalluɗum bo a andi kalluɗum ngaɗ-ɗa. Ɗo kam banni. To sey ni kadi, wato to en yofti al'aada meeɗen, to en yofti enen deydey, to en yofti sunna, en mbi'an en tokkan nasaara. En jokkataako nasaara, en acci je meeɗen bo. Lawtake nga fu. Lawti nga, en jokkataako nasaara kam. Oho, je meeɗen bo en acci. To daliila maajum ɗo en kabda jama'aare, no en ngatta ka fu, en ɗowtano Allah, en nda sunna Annabi ɗo tokki en. To, saare radio, saare télévision nga ɗo bo, Hausa Bakoy, Allah wanga barka. Amin, amin. Ngam ɗo ɗum huunde on wato kimminiiɗum masin. A nana a maɓɓita télé maɗa, a tawa Fulfulde ɗo wolwa be wolde maɗa non tan, na way goɗɗo feere ɗo jooɗi waɗa turjuman, na ɗume. To waɗɓe huunde maajum ɗo, wallahi Allah waɗ jungo dow maajum. Amin. Allah ɓesdu saare maajum barka. Amin. Ɓaawo maajum bo fahinta ɓe ɓesdana en bo mintiiji seɗɗa, ngam mintiiji deydey Fulfulde ɗo famɗi masin. To, wala. Oho, directeur général maajum ɗo, mi roki mo ɓesdana min seɗɗa. In sha Allah, waɗan ha shiryaaji meeɗen garooji. To, derɗiraaɓe, ha ɗo en darnata shirya meeɗen hande bo dow haala ceerle. On nani kadi ko min mbi, ko moyjo andi ko huwata bana ko Alaji wi, ko moyjo andi ko waɗata. En ngaatana ko ɗume hakkilo, en lortana Allah Ceniiɗo. Min yetti mon be waatango amin hakkilo ha shiryaaji meeɗen. Assalaamu alaykum, sey asawere waroore.